जय धर्मेस। जय धर्मेस। जय चाला। जय चाला। जय सरना। जय सरना। दोस्तों, बहुत खुशी की बात है कि आज तेज नारायण उराँव और रामजीत उराँव हमारे सरना समाज के लोगों को, सरना परिवार के लोगों को, जहाँ पर भी है, जिस जगह पर भी है, हम अपने धर्म के प्रति लोगों को जागरूक और सजग करें कि हमारा धर्म प्राकृतिक है। आज हम प्राकृतिक की गोद, नेतरहाट स्कूल के जस्ट सामने और प्राकृतिक का सौंदर्य जगह पर आके सरना में हम एक संदेश देने का प्रयास कर रहे हैं। हम सभी लोगों को बहुत जरूरी है समाज हित के लिए अपने लोगों के अंदर प्राकृतिक का स्वभाव बनाएं। आज मैं ये प्रकृति का टोपी और ये जो माला पहन के आज यही बताने का प्रयास कर रहे हैं, अगर सुख चाहिए, शांति चाहिए, प्रेम चाहिए, संगठन चाहिए या हमें जो कुछ भी चाहिए, हमारे अंदर में प्रकृति का स्वभाव, प्रकृति का सोच और प्रकृति का सोच और स्वभाव होते हुए सरना में शरण ले और सरना माँ का संग और सरना माँ का आंचल में रह के हमें सुख और आनंद भरा जीवन, स्वर्ग जैसा जिंदगी हम जिएं और व्यतीत करें। आज मैं सुनीता लकड़ा जो है, उनका 7 दिन का उपवास, उनका उपवास तोड़वाने के लिए हम लोग यहाँ पर आए हुए हैं। अपने आप को बहुत खुश समझ रहे हैं और खुशनुमा अपने आप को अंदर से महसूस कर रहे हैं कि माँ उनको मेरा नाम बार-बार ले रही थी और उपवास तोड़ाने के लिए आज मुड़मा से और इटकिरी से और बनापिरी से हम लोग आए हुए हैं। तो हम जरूर से जरूर चाहेंगे कि आप लोग भी इसी तरह से अपने समाज के हित के लिए अपना स्वभाव को प्राकृतिक के अनुसार बनाएं और किसी का निंदा, टीका-टिप्पणी ना करते हुए सहज और आसान आप भी जिंदगी व्यतीत करें और हम सभी लोग व्यतीत करेंगे। तो हमारे साथ तेज नारायण है, उनसे चाहेंगे थोड़ा सा संदेश दीजिए कि आप क्या संदेश देना चाहेंगे? जय धर्मेस। जय धर्मेस। ना। ना। इन्ना ई नेतरहाट बिज्जा टोली नू बरचका, जिते भी बरचका नू ई सरना अड्डा नू, जिते ई बहिन गे 7 रोज ही उपास रहचा, इन्ना नाम तोड़आगे नाम बरचका रदत। खास की मुड़मा ती बरचा एम्है चितरंजन ददस और एम्है, निंग्है एन्देर नाम? बनापिरी ती रमजीस। रमजीस, रमजीत दा, आद बरअर की बहुत शोभा ई दुगो बढ़ाबाचर और इन्ना एन्ने लेखे मन्ना चाही। और ई नाम प्रकृति ही नाम सेवा पूजा नन्नू आलर हिकदम, औंगे नाम हुरमी चीज प्रकृति ही मन्ना चाही। एन ज्यादा मल कहता बाते हुए, जय धर्मेस। रामजीत जी से आसिन हूँ चाहोन कि नीन बहुत पच्चा आला हिकदय, तो इस्तिकले संदेश चिआ। छोटे कोहारिन जय धर्मे नना लगी। जय धर्मे। एने इसन बरचकन इन्ना ई नेतरहाट नू, ई मइया गही उपास तोड़ा लगी। हाँ। उपास तोड़ा लनर, तो ईर मीखियर, हाँ। ददसन मीखियस, तो ददस एंगन खबर चिच्चा, तो एन बासकन गुचा ददा, हाँ, एन भी आंड़सलदन, बअर की, हाँ, ददसने संगेम बरचकम, तो मइया गही उपास तोड़ा लगी, तो अब इन्दम बअर की जय धर्मे। तो एन इसन पहान बाबस रअस, अगुवाई नना लगकरस। आसिन भी चाहोन कि निंग्है संदेश बहुत कोहा संदेश कालो, तो नीन समाज भी आलारिन संदेश चिआ। जय धर्मे। एम इन्ना नेतरहाट बिज्जा टोली भूम धरती नू सरना स्थापना नंजकादम। करीब 17 साल, 18 साल मंजा केरकी रई। और इन्ना ती इन्दा उल्ला ही बाद नू इन्ना शुरुआत मंजकी रई। ख़द्दर मइय्याँ थोड़ा सा छायछतर मना गे और दव दव लूर बुद्धिन चिआ गे। और ई दव लूर बुद्धि ती अक्कुन सुनीता मइय्याँ ही जो भी सजेशन रई, सही सही मार्ग नू एका लग्गी रई और बातन तेंगा लग्गी रई। अन्नु ती एम्है जिया अकय दव लग्गी और पुनः एम्है जिया अन्नु आसित मना काला लग्गी रई। और अदिन धन्यवाद चिअते हुए बस सोचदम कि और एम्है डहरे बढ़रआ नेका और कोड़ा कोड़ा फैलारआ नेका। हालांकि इस्ते कि एम बहुत गेच्छा गेच्छा प्रचार प्रसार नंजकम, चूँकि अतरा अंड़सा पोल्लदम आलर एरते रअनर, और इस्ते कि एम्है काम दिम मा मुंजरी, पूजा दिम मा मुंजरी बअना चाही, इस्ते कोटी मना पोल्ला लिक्कादम, गुने आलर ती भेंट मुलाकात पोल्ली मना, लेकिन अक्कु मना हेलरो, अक्कु एम्है समाज धीरे-धीरे परदा लग्गी रई, नेतरहाट भूमि धरती नू, इसन नेतरहाट, बिज्जा टोली, भूमि धरती, ला नेतरहाट, पसेरी पाट, नेतरहाट, बार टोली, इसन तीन ठो पद्दा मना लग्गी रई। और आद कोहा इच्छा ता आलर जामे करीब करीब इन्नु शामिल मन्नर और दव कत्थन तेंगनर और दव कुना पूजा धजा भी नन्नर, विश्वास नन्नर कि चाला आयोंग ही। और औंदे बआ के निमन इन्देम बंद नन्दन। जय धर्मे। तो नेखय उपास का किरकिरी सुनीता मइय्याँ अदिन हो चाहोन कि निंग्है एन्देर सोच रई मइय्याँ और चाला आयो निंगन एकासे समाजन ख़ोंड़आ गे शक्ति चिआ लगी रई थोड़ा सा तेंगय ताकि निंग्है विचारन एम हो अख़आ बेद्दम और बहरिन तरने वीडियो गुट्ठी एरोर आर हो निंग्है संदेशन मेनोर। हाँ, तो इन्ना मुड़मा ती बरचकादस चितरंजन से ददस और इटकिरी ती बरचकादस ती चिरंजन बाबूस, रामजीत उराँव। और बनापीढ़ी ती बरचकादस ददस रामजीत उराँव। जम्मे जमारिन होरमारिन एंगे आयो बबार धर्म बहिन गारिन होरमारिन सौंसे जिया ती जय धर्मे ननेन। जय धर्मे। तो एंगा गे उपवास गा चाला आयो बहुत पहिले हूँ चिचकी रहचा, कुन साल भर हूँ मंजा। अन्नु अन्नु एंगन आयो मा तिंकी रहचा, बेटी अन्नु निंगन मा तिंकी रहचा। और दूसरा बार नू एड़पा नू चिआ लिक्किया चिचकी रहचा आयो। पाँच रोज ही भजन बचा तो उल्ला एम्है काम रहचा, खने पाँच भजन पोल्लकन नंजा, खने तीन रोज ही भजन नंजकन। अन्नु एंगा गे आयो चिचकी रहचा, अन्नु दूसरा उल्ला एंगा गे एकदम एकाने लग्गिया, खने एन उल्ला तोड़चन चिच्चा एन्देर गे आयो एन्ने नन्नी बआ की। फिर एन अन्ने बरते बरते एन चाला टोंका बिफे ही उल्ला नू इन्ना ही उल्ला नूम बरचान। और अन्ने लेखे सेवा पूजा बेटी, नीन नना दे, तीना समाज ही, एकानी निंग ददस रअदस, अन्ने लेखे परदोन बाचा की, एंगा गे उपवास सात रोज ही आयो चिचकी रई, और इन्ना बाचा की आयो, कि निंग ददस दिम बरओस की बेटी, निंग्है उपवासन तोड़ोस, और निंग्है एकाने ददा कुद्दादस राजी राजी, देसे देसे अन्ने लेखे, नीन समाजन परदोय, इन्ना ओन टिपा आयो, अम्मे गे चीखाली बेटी, आदिन समाजन परदआ गे, निंगन खड़ा नंजकी रएन बाचा, और एंगन आयो खड़ा नंजा, और उपवास चिच्चा, तो एन बाचन, आयो निंग्है शक्तिन एदोय, निंग्है विश्वास एदोय, तब एन ननोन बेटी निंग्है ख़ेक्ख़ नुंजालिया, ओन महीना ते बेटी ही ख़ेक्ख़ नुंजालिया, एकदम ठीक मन मंजा, और आयो ही विश्वास ती एकसन हूँ मा केरा, इन्दा की एड़पन हूँ नेकन हूँ मा तिंगालिया, कंक हूँ बेटी अन्नेम कालालिया, कंक हूँ ओन्द्रालिया परता ती, एकाने कंक ओन्द्रालिया, आद आयो शक्ति ही आयो रहचा, से ले कंक हूँ खंडा की पलका की हूँ ओन्द्रालिया, बहुत मंजा, आयोन बहुत परीक्षा एदाचा, और आयो हुरमी सहारा मंजा, अन्नु तेंगा गे विश्वास मंजा, और एंगा ख़ेक्ख़ मुरुक नुंजालिया, भयानक नुंजा, छिप्पा हूँ नोड़ा पोल्लालिया, किचरी हूँ नोड़ा पोल्लालिया बेटी, लेकिन इन्ना धर्मेस चाला आयो हेद्द बरचा, और ओन्ट पैका नाम चिच्चा, अन्ने लेखे इन्ना ही देहे, एकदम ख़ेक्ख़ छुटरा केरा, नुंजना छुटरा केरा, तंगदा ही ना, ख़ेसेर नू दागी मंजकी रहचा, आले माना कि ना, दिने उरखी, दिने उरखी, एंगा गे, बेटी निंगा गे दवाई हूँ हुरमी रूप नू चिचकी रई आयो, आ दवाई लगाबाली निंगदस, ता दवाई ती हुरमी छुट्टो। एन्ने लेखे एंगा गे आयो, एंगा गे जिया नू काया नू सोचिचा, और एन दवाई हूँ कमचन मइय्याँ गे, आ दवाई ती मइय्याँ ही ख़ेसेर नू दाग रहचा, आद मेटराली, और मेटरो बेटी, हुरमी मेटरो, निंगा ख़ेक्ख़ नुंजालिया दो महीना ती अदिन आयो ही, होरमी किरपा हिके, इन्ना विश्वास नंजा, और इन्ना आयो हन अम्मे चाली गया, से ले इन्ना ही देखे। नुंजा अन्ने लेखे एन विश्वास ननेन, और होरमर गे समाज ता डहरेन एदा गे, इन्ना आयो खड़ा नंजकी रई, तो होरमर इन्ना बहन, तो ओन टिपा आयो गे चिए, बग्गे मला ओन टिपा, और हे चाला आयो हे आदिशक्ति, बई की गोहरारे, अन्नु नू जिया नू काया नू इन्द्रिम दुख रओ, आ तरकुटी मनो बाचा आयो, इन्दिम बाकी एंगा गे आयो, एक नंजा और हिना उपवास चिचकी रई और हिना बाचा। के ती निंग ददस दिम उपास तोड़ोस बेटी, निंग ददस बेसे नीन परदोय बाचा, इन्दिम बाके ने होरमारिन सौंसे जिया ती जय धर्मे बाले, आयो ही कत्था हिके, आयो ही कत्था हिके। होरमारिन सौंसे जिया ती जय धर्मे। तो सचमुच इन्ना चाला आयो गिने चुने आलारिन चुनी धर्म नलख नना गे। तो आलर एकअम भी नना बेद्दनर लेकिन पोल्लनर, लेकिन जो चुनई आ आलर दिम नना ओंगनर, तो निमा गे अख़ना रई कि भाई अगर एंगन चुनचा तो एन दव लेखा अच्छा से संदेश चिओन और बढ़िया से समाज के मझी नू नलख ननोन। और नमा गे इन्ना नेख़य ख़ेक्खा तरा उपवास तोड़ना रई, अदिन हूँ तेंगा लगी चाला आयो, पूरा का पूरा चाला आयो तेंगी और खुद आवाज चिआ लगी रई। तो इदी की नम्है विपरीत या उल्टा चलना की कोशिश ननकन ती नम्है समाज बहुत सारे खतरा लगी रई, से ले नमा गे चाला आयो तेंगा लगी अन्ने अनुसार नमा गे चलना चाहिए।